Ҳара аԥсуаа раԥхьаӡа акәны Конституциа ҳадаҳкылеит. Шәышықәса раԥхьа 1925 уаанӡа аҳәынҭқаррақәа ҳаман, аха конституциала ишьақәгылара акәмызт, аҳратәрагьы уҳәо абас акәын ишыҟаз. Уи ашьҭахь асовет ҳәынҭқарра аан ауп, аха аԥсахрақәа ыҟан, 37 рзыҳәан аконституциа, 36 асовет ҳәынҭқарра ирыдыркыло ҳара уахь ҳаҵанакуан. Нас сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, 78 рзыҳәан аконституциа ианылоз аҵакқәа рзыҳәан Аԥсны даара рацәаны ақәԥарақәа цон. Ақырҭқәа ишырдыруа еиԥш, ақырҭуа бызшәа анылароуп ҳәа, рыҿқәа хҩаны, рылақәа хҩаны, амитингқәа ҟаҵаны, ақырҭуа бызшәа ҳәынҭқарра бызшәоуп ҳәа иаларҵеит. Убри инаҿыԥшны аԥсуаагьы азықәԥара иалагеит, ақырҭшәеи аурысшәеи ҳәынҭқарра бызшәазар, аԥсуагь ҳәынҭқарра бызшәоуп ҳәа. Аҵыхәтәан аԥсуаа реиҳа егьырҭ амилаҭқәа еизганы ҳконституциа рыдыркылоит убысҟан, уи аҭоурых ибзианы исгәалашәоит, аха аԥсуа бызшәагьы аҳәынҭқарра бызшәоуп ҳәа иҟаҵаны ирыдыркылеит. Аха асовет ҳәынҭқарра ишаадыруа еиԥш еилаҳаит, ҳара ахақәиҭра ҳауит, аибашьра егьи зегьы зыхиаз 94 рзыҳәаны ишьақәыргылоуп уажәтәи аконституциа. Иахуҳәаар ауеит, ари Владислав Арӡынба иконституциоуп ҳәа. Ҳәарас иаҭахуи, аиуристцәа аус адзулоз рацәаҩны иҟан, аха аполитикатә лшарала изеиҿкаамҭаҵәҟьоу Арӡынба иоуп, Владислав Григорьевич Арӡынба иоуп. Аконституциа иара иагәылоу зегьы, ус иахәаԥшуеит, ари иурист документуп ҳәа. Ҳәарас иаҭахуи, иурист документуп, аха раԥхьаӡа ари политикатә документуп. Иарбан конституциазаалакгьы аполитика иаҵоуп аус злоу, аполитика хырхарҭалоуп аиуристцәа ишышьақәдыргыло астатиақәа. Убри аҟынтә, ҳәарас иаҭахуи, иара иаҵакы даара идууп. Уажә ҳара иахьа ҳазҭагылоу аамҭа аҟны ашәарҭақәа ҳәарас иаҭахузеи даара рацәаны иҟоуп. Ҳконституциа аганахьала иуҳәозар, сара ашәарҭа ахьызбо адәныҟатәи аусқәа ицо ракәӡам. Урҭгьы ашәарҭа рымоуп. Иҟалап, ҳара иҳамҳәаӡакәа ажәларқәа еибыҳәан акахьы, аха сара уи агәра згаӡом. Иахьатәи ҳара ҳаизыҟазаашьа Урыстәылеи ҳареи аҟны ус ишабалак инеидтәаланы хазы еицәажәаны, нас ҳара ҳнаган ҳаларҵо ҟалашьа амаӡам. Уи адунеи, ҟалашьа амаӡам ануҳәа, адунеи иахьа акала иҟоуп, уаҵәы акала иҟалоит, аха сара изысҳәо убри ҳара иаабо аполитикатә ҭагылазаашьа ашықәсқәа рзыҳәаны уи аҩыза ҟалашьа амаӡам, уи рзинтересхаӡом дара Урыстәыла аиҳабырагьы. Урыстәыла аиҳабыра ҳара ҳнаганы, ақырҭцәа ишырҳәо еиԥш, амакәан ҳҭоу џьушьап, вернуть ҳәа ажәлар рҳәоит, ҳадыргьежьуа ҳәа. Идыргьежьуа, идырхынҳәуа, арахь ирго уи ажәлар ракәӡам. Ус ацәажәара иансаҳауа сара сгәы ԥнажәоит. Изахьӡу ҳдыргьежьуа ҳәа. Ҳара абазар аҟны ашәыра аахәаны ҳааган, ҳрырҭазшәа ҳашԥадыргьежьуеи? Иара Урыстәылагьы ус ҟанаҵоит ҳәа сгәы иаанагом. Амала адунеи аҟны иҟамло егьыҟаӡам, аиҭакрақәа рацәаны иҟалар ауеит, аҳәынҭқаррақәа еилаҳауеит, Урыстәыла уаҵәы иҟало ҳара иҳаздырӡом, Қырҭтәыла уаҵәы иҟало ҳара иҳаздырӡом, ҳара ҳтәгьы уаҵәы ҳашцо ҳаздырӡом, аха ҳара есымша ҳазықәԥазароуп ҳара ҳтәы, ҳара ҳконституциа ацқьара. Абри аганахьала уахәаԥшуазар, иаакәыршаны иҟоу азҵаарақәа реиҳа сара сзыцәшәо ҳаҩнуҵҟа, ҳара ҳҳәынҭқарра аҩнуҵҟа, ҳаиҳабыреи ажәлари ишахәаԥшуа аконституциа ишазныҟәо ицқьаны, убри иаҳа ихадоу џьысшьоит. Иахьа иаартны сара стәаланы са стәоуп исҳәо, ҳаиҳабыра Аԥсны Аконституциа рқьышә иқәырҵахьеит. Зынӡак иацныҟәаӡом. Зегь реиҳа ихадоу абри аганахь адгьыл аҭира ахьцәырҵыз. Ҳконституциала адгьыл аҭира ҟалаӡом ҳҳәоит. Арахь уахьнеилакгьы, иарбан конторазаалакгьы, уи дызҿаҟәа уҭаху, алаҳәарақәа ыҟоуп, адгьыл ҳҭиуеит, аҩнгьы ҳҭиуеит акәӡам, аҩны иаҵакны адгьыл ҳҭиуеит акәӡам, адгьыл акгьы ахьықәгыламгьы рҭиуеит. Аҳәынҭқарра иаҭир ҟалаӡом, ауаа ирҭиуеит, ари шԥаҟало? Уи иаанаго уи ауп, иҵакны, ирымбошәа, Аԥсны ихагылоу, апрокуратуроума, егьырҭ, ишԥасҳәари, аиустициа аминистрроума, Аԥсны аиҳабыра ирымбошәа ҟарҵоит, убри ала дара рхы дырқьиоит, убри ала дара ирҭаху аларыгӡоит, Аԥсны адгьылқәа рыҭира иалагеит. Абри еицәоу даҽа зҵаарак иахьа сара исыздырам. Иара уи адагьы, аконституциа уқәымныҟәакәа, иарбан иҟауҵо зегьы аҳәынҭқар уи еилагароуп. Уи аилагара иахьа изыриашо ҳәа мчы ыҟаӡам. Избан изыҟам уи аҩыза амч? Раԥхьаӡа сара сахьахәаԥшуала, ҳконституциа шеиҿкаау, шышьақәгылоу хымчрак ыҟоуп ҳәоуп ишҳамоу. Аха аиашазын, аԥсҭазаара аҟын иахьа мчракоуп иҳамоу. Арыцҳара ахьыҟоу убри ауп. Азакәанԥҵаратә мчра, апарламент ҳәа ҳазҿу, аӡбаратә мчра, рыҩбагьы Аԥсны Ахада инапаҟны ишиҭаху иааникыло иҟалеит. Аԥсҭазаараҟны ус иҟалеит. Иара хәыҷыкгьы аконституциа иахаразар ҟалап, избанда ишеиҿартәу усоуп, алшара инаҭоит Аԥсны Ахада, иара иоуп Аԥсны еиҳабу, иара иоуп аполитика аԥызҵо, убри аҟнытә иахьа уахәаԥшуазар, рызегьы, уимоу иахьа аконституциа ӡбарҭа ҳәа иҳамоу, иара ишиҭаху инапаҟны икуп Аԥсны Ахада. Ари еиҳау закәан еилагара ыҟаӡам. Иахьа уахьашшуа ыҟаӡам. Иаҳҳәап, уашшӡаргьы, уара абри абас изыҟоу ҳәа, уара иуҭаху акәӡам, Аԥсны Ахада ииҭаху рыдыркыло. Ус ианыҟоу ашәарҭа, ашшрагьы бааԥсуп. Избанда аилагара ақәшаҳаҭра ҟалоит аӡбарҭа аганахьала. Еиҳа еиӷьуп иумбазшәа аҟаҵара. Избанда ушьҭан иуҳәар ауеит, усҟан аилагара ыҟан ҳәа. Егьи аӡбарҭа аилагара иҟаз еилагаӡам ҳәа инышьақәдыргыла, ушьҭан иузҳәаӡом. Аӡбарҭа иахысит, аконституциа ӡбарҭа иахысит, зегь рыла ииашан, иуҳәо закәи ҳәа узырхынҳәӡом. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп. Убри аҟнытә сара сахьахәаԥшуала, ҳконституциа иалагалатәуп аԥсахрақәа. Ҳәарас иҭаху, иахьатәи ҳконституциа, Арӡынба иконституциа ашьагәыҭ, агәаҵәа аанхароуп. Уи ԥсахшьа амаӡам. Аха иҟоуп ахәҭаҷқәа иԥсахтәу, аԥсҭазаараҟны ҽакала иунарбо. Иахьатәи аконституциа инақәыршәаны уахәаԥшуазар, ахымчракгьы еиҟараны аус рур акәын. Ахымчракгьы, иаҳҳәап, аилагара ыҟазар анагӡаратә ҳаиҳабыра рганахьала, усҟан аусӡбарҭа аниноугар, иааныркыло амчра ыҟазар акәын. Ҳпарламент адепутатцәа, аиаша ҳҳәарами, теориала уахәаԥшуазар, ҳа ҳдепутатцәа рхы иақәиҭуп. Аӡәымзар-аӡәы инапы ианԥшылаӡом. Ирылшоит иаарҭаху адокумент рыдкылара. Иаҳҳәап, Аԥсны Ахада дақәымшаҳаҭхаргьы, дара ирымоуп азин еиҭа ишьақәыргыланы аиааира. Абыржәы иаҳбоит, Қырҭтәылагьы убас иҟоуп, ақырҭқәа рзакәан ирыдыркылаз рхада мап ацәылкын, дара вето ҳәа иҟоу, дара еиҭах ишьақәдыргылеит, азакәан закәанны иаанрыжьит. Ажәакала, апарламент уаҵәҟьа аус ауит уажәы азыҳәан. Ҳара ҳҟынгьы иҟалақәахьеит ҳпарламент аҽанарӷәӷәо. Теориала ҳпарламент ахы иақәиҭуп, аха апрактикаҟны ус иҟаӡам. Аброуп арыцҳара ахьыҟоу. Ишԥасҳәари, адепутатцәа рхыԥхьаӡара маҷуп, убри реидкылара, рхыхра, раахәара, иаартны иуҳәозар, мариоуп. Убриоуп изыхҟьо. Убриоуп изыхҟьо ҳара иахьа ҳдепутатцәа, ну, џьара-џьара ианрылшо ыҟоуп, аха ишахәҭоу Аԥсны ицо апроцессқәа ирызнымкыло. Дара ирзынкылом, ҳаӡбарҭа иазынкылом, ҳаиҳабыра ианыркылом. Ари ашәарҭа ду ҳамоуп. Уи аганахьала уахәаԥшуазар, аԥеиԥш бааԥсуп Аԥсны. Ари ириашатәуп. Ириашатәны сара, ижәдыруа сыздырам, статиак ҟасҵахьеит. Еиҳарак ҳалхрақәа рганахьоуп иахьыҟоу, аха уи, ҳәарада, аконституциа аԥсахуеит, уи алоугалозар. Сара исҭахуп, ииашангьы исыԥхьаӡоит, иалагалатәуп ҳәа ҳконституциа, аҳәынҭқарра аинститутқәа рҟны хыхьтәи апалата. Хыхьтәи апалата Урыстәылагьы иҟоуп, аҳәынҭқаррақәа жәпаџьара иҟоуп уи аҩыза. Хыхьтәи апалата, аха уахьнеилакгьы уи апалата уиаҟара амчра амаӡам. Сара ижәлар палатаны иҟалар сҭахуп, ирацәаны ауаа злоу, хәыда-ԥсада аус ахьыруа. Аха убраҵәҟьа Аԥсны Ахада далырхуа, убраҵәҟьа аԥыза-министргьы далырхуа. Насгьы сара сшахәаԥшуала, еидыхтәуп аԥыза-министр инапынҵеи Аԥсны Ахада инапынҵеи. Сара егьаџьара ицаргьы ҳажәлар рҽеидыркылап ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа хәыҷык ҳаԥхьа дтәаны ҳаауп. Аԥсны аҩыза аҭыԥ аҟны, абас адгьыл чашә, аҳауа бзиа, зегь рыла, ажәлар зегь ахьаҵашьуа, ҳара-ҳара ҳаизхәыцны, ҳаидтәаланы ацәажәара ҳалагар, Аԥсны, ҳәарада, аԥеиԥш дуӡӡа амоуп. Ус аҟаҵароуп иахьа еиҳараӡак ицәгьахаз. Ҳаҩыршеит. Ҳаҩызшаз амчрақәа адәахьынтәгьы иаауеит. Ҳа ҳҩнуҵҟа мацара акәӡам. Изхароу, ҳәарада, ҳара ҳауп, аха адәахьтәи иаауа амчрақәа ҳаилыршеит. Убырҭ ҳзаԥыргар, ҳара-ҳара ҳаидтәаланы аицәажәара ҳалагар, сара исҳәо амацара ииашоуп ҳәа акәымкәа, дасу ииҳәо ҳазхәыцны, сара стәала аԥеиԥш ду ҳамоуп. Аха аԥеиԥш ду анҳауа, ҳашьцәа ааганы абри ианҳархалак ауп. Ҳара ҳашьцәа ааганы инҳархаанӡа, ҳмилаҭ зламаҷу ала, есымша ҳбызшәа, ҳкультура аахаӷәӷәа аиуеит. Егьырҭ рганахьала раԥхьаӡа аекономика, ҳәарас, ишьақәыргылатәуп, аха раԥхьаӡа иҟаҵатәу ҳашьцәа ааганы ҳажәлар изрызҳаны иаҳзыҟаҵар, аԥеиԥш дуӡӡа ҳамоуп аԥсуа ҳәынҭқарра еиҭашьақәгыло.